Cıvoni sore. Əvəsor, əvəsori obi həvo sad bə cıvoni, cıvon bə kəs zındəş çoko təsir kardə. Əvəsor eşq-məhəbbəti mange. Çəmə qılə şairi əzmon heste, təəssüf ki, az dey tanış nim. Əmma sıxanış doə ki, məclis bı səbəb oməni. Azər Talış. Familiyəş Xəlilove. Mı jəqo zınəm ki, ora Xəlilovon məkane. Cıvone. Mı jəqo zınəm ki, gələcəyiş yolə şair bəbe. Əçəy şeirədə qıləy kəlmə bəmı ve ləzzətış doy. Bəştə... Hər aşiq şairi hədəfış bedə. Hər aşiq şairi hədəfış bedə. Ləkin şair bəştə hədəfi çoknə muraciət kardə. Boy ğəmin məkə mıni, kıvə-siyo çəşon. Çəşon nəvedə tıni, kıvə-siyo çəşon. Har sıxano nozə be, dasono qiyozə be, çəşi vılə zizə be, kıvə-siyo çəşon. Ha çımı barzə bolo, beştəni çımı dılo. Ğıbon bə çəvon qılo, kıvə-siyo çəşon. Şeir ənə kırte. Yəni bı kırtə şeirədə şairi ıştə hissonış tərənnüm karde zınə. Və mı dı şeiri, de poeziya məşğul bəzəm, məsələn, ın dasono qiyozə be, şımə vindone, yəni ki, kisə eşq-məhəbbətış kardə, əni cıvonə bedə. Vindone ki, kinə məyus bedə, hicronədə bedə, dason ıştə qiyədə çoko qiyozə kardə. Mı əmə nişo doy, əzıni məzə, ləzzət kəşdəm. Yəni şair jıqo zumande ki, jıqo momenton qəte zındə ıştə pəvəndiku. Dasono qiyozə be. Sağ bıbu şair. Mı ro bidəme ki, qılə alqış bıdəmon ki, gələcəyiş uğurlu bıbu.